Snăn lŏ hĭn kâo bi mni jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê, ñu pô anak jih jang Dega drei. Leh anăn hĭn kâo čiăng mâo klei blŭ mđung hlăm êwa angĭn anei, lăn mrâo, ti mrâo anei. Ơ jih jang phung anak, jih jang anak Dega drei dôk hlăm čar găp gơ̆. Klei anei ih amâo mâo dưi thâo săng ôh, ƀiădah drei srăng mĭn. Drei jih jang drei srăng mĭn mơ̆ yơh. Msĕ si jih jang phung dôk lăn ala anei, ñu pia phung mâo lăn êa, mâo êa djuh, ñu pia si pia phung khua, mtao. Snăn Yuăn pia lač tổng thống, snăn. Ƀiădah hlăm čar dôk kơ phung cộng sản, ñu pia lač, ñu pia chủ tịch, snăn. Ñu pia khua, tơdah ñu nao čar anei čar dih, snăn ñu mâo ling kahan mgang. Tui anôk ñu nao, ñu dôk hlăm čar dih ñu mâo ling kahan, ñu mâo phung mgang ñu, ñu mâo djăp mta ra klei, hlăm ñu djă, hlăm mnơ̆ng sơ̆ng, hlăm klei yua, klei bi blah, jih jang kơ arăng mgang anôk khua ñu anăn. Snăn. Jing jih msĕ si mtao lăn ala anăn. Ñu ngă, ñu huĭ kơ djiê, ñu huĭ arăng ngă jhat kơ ñu. Si Yuăn pia ám sát, huĭ arăng tlĕ mnah kơ ñu, huĭ arăng tlĕ djiê kơ ñu, snăn. Anăn msĕ si ƀă la, bi čơ Khua Yang drei Yêsu Krist anak Aê Diê, Pô Myang jih jang yang, mtao jih jang mtao, hŏng klei knhâo, hŏng klei knhal, hŏng klei hgăm. Ñu lŏ hĭn ñu čiăng rai kơ lăn ala si ngă. Ñu srăng mâo klei hưn êlâo. Kơ arăng msĕ si mâo mơ̆ng mâo klei soh. Ai Eo Ađam anăn, ñu hưn, anak mniê mơh srăng ktrŏm kơ ong, ong srăng kĕ jơ̆ng ñu. Leh anăn Khua Yang Aê Diê Pô Myang dôk lŏ hĭn, leh anăn mâo lu mta phung khua pô hưn lŏ hưn kơ Khua Yang Yêsu Krist srăng rai kơ lăn ala. Msĕ si hlăm Yêrêmi, Êsai, leh anăn hưn nanao, hưn nanao, hưn nanao. Snăn. Čiăng sa čô khua lăn, khua adiê, khua jih jang. Mtao jih jang mtao, khua jih jang khua, yang jih jang yang. Anăn drei ƀuh ñu mdê hŏng khua lăn ala, hŏng khua kơ kiă kriê nanao hlŏng lar. Tui si ñu klei blŭ hlăm klei bi êdah, klei kkuh tŭ păn, êlan năm, khua jih jang khua, mtao jih jang mtao, yang jih jang yang. Snăn ñu hriê hŏng klei hgăm, hŏng klei mnêč, hŏng klei knhâo, hŏng klei anak ñu. Snăn amâo mâo pô dưi thâo. Pô snăn knŏng mâo thâo hlăm phung pă čô kăt jăk, hŏng kăt tač dih, mâo dĭng buăl Aê Diê hưn klăk klăk. Leh anăn mâo mtŭ mơ̆ng čar ngŏ, mtao mơ̆ng čar ngŏ, mtŭ ktrâo kơ lăn tlâo čô mtao. Arăng phung mtao anăn, si ñu hriê, ăt ñu mâo ling kahan mơh ba ñu, čiăng nao dlăng kơ sa čô mtao mrâo phiên. Anăn drei ƀuh si lăn biă lŭt lăn. Si ngă mtao mrâo phiên. Nah, ih ƀuh mĭn nah. Anăn thâo dah, arăng lač kơ mtao anăn arăng hưn leh mơ̆ng lŏ anak Aê Diê srăng rai kơ lăn ala, ñu srăng jing mtao, srăng kiă kriê. Hlăm kiă kriê anăn nanao hlŏng lar. Snăn. Snăn hĭn drei bi mni jăk Aê Diê ênuk ti ma. Leh ya arăng, arăng ñu hriê tơdah si ngă. Ñu mâo lu klei rŭng răng snăk msĕ si Y-Yôhan gơ̆ pô hưn kơ Khua Yang Yêsu Krist. Leh mơ̆ng mtam yơh. Nĕ, nĕ ti, đai biăp Aê Diê truh leh yơh. Nah, snăn gơ̆ ngă ƀaptem, mâo klei blŭ mơ̆ng Aê Diê. Hlăm ih kâo mâo klei mơak, anak kâo khăp Aê Diê. Ya. Snăn, leh anăn, msĕ si Y-Yôhan pô ngă ƀaptem, ƀiădah ñu mâo lu, msĕ si klei mnêč êlan, leh anăn čiăng jing jih gơ̆ ƀiădah mơ̆ng jih Khua Yang Yêsu, êlan jih Y-Yôhan pô ngă ƀaptem. Yua ngă brei Khua Yang Yêsu ngă ƀaptem. Ƀiădah pô mtao srăng brei, srăng sĭt jih klei ñu ƀuh lăn ala anei. Anăn drei ƀuh sa mta klei yuôm bhăn snăk, ya, hlăm hdruôm hră. Pă kŏ hlăm hdruôm hră jing Khua Yang Yêsu Krist, pô bi sĭt tŭ anei. Anăn drei ƀuh pă leh, sĭt leh. Drei amâo mâo dưi hngah ôh, drei amâo mâo dưi mtăp ôh, msĕ snăn. Leh anăn ñu jing ti yŏk bi kal, ñu ăt ñu hưn êlâo mơh, tlŏk tlâo hruê tăm năm, ñu biă tlâo sĭt, ăt ñu dôk ti lăn ala, leh anăn 40 hruê ăt ñu mtă mơh kơ phung ƀĭng kna ñu, msĕ snăn. Mơ̆ng anăn ñu dôk ti dlông dih, anăn drei ƀuh sa mta klei yuôm hgăm, yuôm bhăn êdi ñu mă. Ƀiădah Khua Yang Yêsu Krist ñu lač kơ si ñu leh phung ƀĭng kna. Kâo amâo dưi hăng ngă ih, kâo iêu ling kahan kâo mơ̆ng Aê Diê, klăk klăk. Ƀiădah Khua Yang ñu amâo ngă ôh. Ñu ngă hŏng klei yua blŭ. Snăn Khua Yang dưi hŏng klei djiê. Khua Yang dưi. Snăn jih jang mtao tơdah anei amâo mâo pô dưi hŏng klei djiê. Drei amâo ƀuh ôh arăng čih leh hlăm hdruôm hră čih leh êlâo čiăng hưn kơ mtao srăng kiă kriê kơ lăn ala amâo mâo ôh. Tơdah tăng bi thi, tăng bi lông, leh anăn klei jing khua, arăng tổng thống, snăn khua Minh Siêr, leh anăn ñu mâo klei thâo, klei knap, leh anăn ngă ruah, si ngă klei ruah, leh anăn ñu jing mtao. Arăng amâo thâo ôh, tơdah ñu mơ̆ng điêt ñu sang ñu dah dôk prŏng srăng jing mtao arăng amâo thâo ôh. Mơ̆ng anăn truh kơ ñu prŏng, ñu jing ñu, sĕ ta drei pia, leh anăn ñu mâo klei knhâo, mâo klei knap, ñu dlăng kăm ñu arăng ruah, ñu jing mtao. Leh jing nao čar anei čar dih, mâo phung ling kahan, ngông, ngăn, ƀiădah Khua Yang drei Yêsu Krist mâo, snăn. Leh Khua Yang Yêsu Krist, Anak Aê Diê, mtao. Ñu srăng jing drei mtao, jing mtao, kơ yang, jing yang. Anăn yơh ară anei, drei dôk guôn ñu, dôk hmăng kơ ñu. Ară anei lu mnuih ƀuh čar amâo mâo yang mtao Aê Diê, amâo mâo yang kŭ kơ ñu. Leh anăn mâo lu phung drei blŭ msĕ si, drei biă khŏ. Leh kơ ƀuh ñu kơ đăp mă, leh kơ ƀuh ñu kơ tui mă. Anăn jing amâo mâo yôm ôh srăng. Anăn hĭn jih jang drei hŏng klei găm. Aê Diê mă mrâo klei găm. Drei đăp sĭt kơ, drei knang sĭt kơ, drei wĭt sĭt kơ, pô hĭn jing drei. Sa. Anăn hĭn jih jang phung găp djuê ñu pul anak jih jang drei, anak Đêga drei. Hĭn drei mâo prăk kăk drei myơr. Drei hlăm truh yang lăp lăm. Hlei pô djă prŏng, hlei pô mă. Khua Yang brei yua drei hlăm truh anăn, čiăng čuă phung arăng mñai, čiăng čuă phung arăng krư̆, arăng đăo, arăng ngă jhat. Ƀiădah drei mă ngăn dah pŏk anăn phung Satan yang jhat. Ñu thâo msĕ si phung kna klin. Ñu mă ngăn dah mơh mơ̆ng sang phung pŭ mơh, sang Aê Diê mơh, leh anăn ñu brei phung knuă, leh anăn wĭt ngă phung đăo mơh. Bi Khua Yang Aê Diê ñu lač. Ih khăp, dăng ih sĕ khăp kơ leh. Ih čuă phung arăng krư̆ sĕ čuă kơ leh. Ih brei sum ao phung, phung mâo sum ao sĕ brei kơ leh. Ơ ngŏ, hlăm sang ih drao ih čuă kơ leh. Ih brei tăm čuă mâo drei. Bi phung arăng krư̆ đăo hĭn lah. Jih jang hlăm čar ta drei ih tăm čuă nao dlăng mơh hă. Arăng krư̆ lah. Klei arăng krư̆ tak đăo lah. Arăng hĭn arăng mơ̆ng lŏ krư̆ pô anei drei. Knŏng jing phung đăo kơ Aê Diê arăng krư̆. Anăn jing phung drei. Phung mă tŭ kơ Aê Diê. Tơdah ti dih ih lač jing sang Aê Diê, ti lŏ ih nao dlăng arăng krư̆. Arăng mâo nao krư̆ kơ ti ih ôh. Tơdah arăng krư̆ kơ phung đăo, ih lač phung ƀai. Tơdah arăng krư̆ phung ƀuôn sang Aê Diê, ih lač phung jhat. Ih tŭ klei phung yang jhat, phung Satan. Tơdah hĭn yua kmŭt. Thâo mơ̆ kmŭt. Kmŭt klei drei blŭ, đăo gưm klei drei blŭ. Boh blŭ anei jing klei čiăng ih srăng mă tŭ, leh anăn ih srăng thâo, leh anăn ih srăng ksiêm klei boh blŭ anei. Si ngă arăng pia phung mnă, tui si ñu blŭ hlăm hdruôm hră Mathiơ, kdrêč 25, êlan 46. Kdrêč anăn êlan, tơl mơ̆ng êlan 40. Truh kơ lŏ kơ 46, năm pluh pă si ñu blŭ. Klei ñu blŭ, kơ klei Khua Yang srăng hriê. Ñu srăng bi kah mbê hbiă. Tơ ih čuă dăng ih sĕ čuă kơ leh. Ih dlăng dlăng dăng ih dlăng kơ leh. Ih brei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă dăng ih sĕ brei kơ leh. Ih ngă dăng ih ngă kơ leh. Ih nao kơ krư̆, arăng krư̆ kơ, arăng đăo kơ, arăng ngă jhat kơ. Ih nao dlăng, ih nao čuă, ih mâo ih srăng leh sĕ ih nao. Si ngă, jih jang phung găp djuê ñu pul. Drei tăm čuă mơh, tơl nao dlăng mơh, kơ phung anăn. Ară hĭn, trăng, hlăm klei soh. Sĕ či dôk tui hluê phung Yuăn klin, ñu plah msua, mă lŭm nao čê lam ñu, plah kdih, kdih, plah čah. Msĕ si, hŏ khao ih, ñu mdê mơh anăn ih ñu dưm, tah ñu dưm sa boh hră. Hră kăk ih, ñu pia giấy chứng minh, ñu mdê mơh ñu dưm, ñu pia soh ih. Sa boh anăn mơh. Leh anăn, hră ksiêm ih, ăt mdê mơh. Tơdah ih mă leh hră anăn, ăt mdê mơh. Tơdah ih nao tăm ñu dlăng ih, ih hră, anei soh, anei soh, mơ̆ng yơh ih mâo dưi mă bruă. Anăn yơh. Anăn ñu duah nao klei mnêč. Ƀiădah jih jang ñu jing čha yơh. Phung knuă ñu, ƀuh phung sĭ anei hlăm ƀuôn drei. Knuă ñu, ñu kăp ksiêm drei, dlăng drei. Leh anăn, mdrŏng bĭt hŏng phung ngăm kpei. Mdrŏng bĭt hŏng phung knuă. Phung năm pê ñu lĕ, phung ngă cán bộ. Cộng sản Việt Minh ngă Yuăn, ka bruă lĕ asâo Yuăn. Dăp tơ ñu mơh, tlĕ asâo arăng ñu mơh, phung ñu năn. Leh anăn ksiêm dlăng tơ ñu mơh, tlĕ tŭ arăng ăt mơh, phung ñu. Amâo djŏ hŏk. Hlei mâo dưi ngă, dưi ngă ñu, mâo dưi ngă dơ̆ng ih mă, snăn biă biă ăt kơ tăng ih dlăng, ƀiădah pơsang ñu, ñu lĕ pui. Ñu tăng tat anei, ih ngă tơm biă, ih ngă jăk biă. Hŏng tơm ñu dưi ngă, hŏng ñu lĕ. Anăn jing sa, anăn ñu tlĕ dôk phung đăo, ñu tlĕ dôk phung bi mŭt. Ñu năn kơ ksiêm jai, tlĕ jai, msĕ si kâo. Wang kơ jih, jông kơ jih, gŏ kơ jih, tlĕ asâo kơ jih, mơ̆ng năm lui ôh. Brưh pĭt ya kăm thâo, năm ya kăm thâo jih, năm kăm čang lĕ čô. Sa rơdei dih, ih čang lĕ, ih čang mă tŭ. Dôk anei ih čang kâo kơ, ih čang mĭn yơh. Pô ih năn, ih kơ mĭn yơh. Dôk anei. Mơi thâo, brah mơi čang lĕ čô. Snăn kâo ăt mơi bi mni lač jăk Aê Diê, ih čang mŭt, săp kơ ƀăng ih anei. Kâo jing dôk năn. Amen.